You're my life's one miracle. Santu Maria. Bikos em sampela Kristen manmeri ol i save lus tingting long Santu Maria, sampela i givim baksait long em, sampela i wok long daunim Santu Maria. Olsem i gat planti kain kain pasin i no stret i save kamap long laip bilong ol, o sampela Kristen manmeri. Na Baibel i tok wanem samting long Santu Maria? Sapos yumi opim Baibel, Evangelio Santu Luk i raitim long chapter 1, vers 28, em i tok long ensel Gabriel, mausman bilong God, God i salim i go long Santu Maria. Na ensel Gabriel em i kisim naispela toktok bilong God. Ensel i tokim Maria olsem, "Yu fulap long grasia." Santu Luk em i raitim Evangelio bilong em long tok ples Grik, na em i yusim wod keharitomene. Em i gat mining, "Yu fulap long grasia." Yupela i save, God i blesim planti manmeri tru, tasol Santu Maria em i narakain. Santu Maria em i fulap long grasia. Long vers namba 30 long dispela chapter yet, Baibel i tok, God em i belgut long Santu Maria. God i go pas long dispela pasin, em i belgut long Santu Maria. Olsem, husat manmeri i laik bihainim God, i laik bihainim pasin bilong God, em i mas tu belgut long Santu Maria. I no lus tingting long em, i no mekim sampela tok i no stret long daunim Maria. Nogat. God em i soim dispela pasin long ol bilip manmeri. Ol i mas mekim wankain pasin. Ol i mas belgut long Santu Maria. Na Maria i go lukim kandre bilong em Elisabet. Yumi ritim dispela samting long dispela Evangelio bilong Santu Luk, chapter 1, vers 42. Na Baibel i tok, Elisabet em i fulap long Holi Spirit. Na em i lukim Santu Maria i kam klostu, na em i mekim naispela tok. Em Holi Spirit i stap insait long Elisabet, i toktok long maus bilong Elisabet, na i welkamim Maria gut tru. Em i tok long Santu Maria, "Yu gat blesing i winim blesing bilong olgeta arapela meri. Yu narakain olgeta." Em i naispela toktok, naispela welkam God Holi Spirit i mekim long maus bilong Elisabet. Na long vers 48, Santu Maria i mekim naispela toktok, na em i tok, "Nau na bihain olgeta lain manmeri bai ol i tok, 'Mi meri i gat blesing.'" Em i tok profet em i mekim, em i autim long maus bilong em, nau na bihain olgeta man, olgeta lain bai i tok, "Mi meri i gat blesing." Olsem Baibel i tok gut tru long Santu Maria. God yet i apim nem bilong Santu Maria. Husat man o meri i tok, "Mi Kristen, mi bihainim Krais," em tu i mas mekim wankain pasin. Ol i mas toktok gut long Santu Maria. Ol i mas apim nem long Santu Maria. Nau samting moa, sapos yumi tingting moa yet long dispela tok. Namba 4 lo bilong God, em i tok olsem, yu mas mekim gut long papamama. Long tok Hibru, em i olsem tok strong moa yet, tok ples Hibru i tok, i min olsem, yu mas onarim papamama bilong yu, onarim, givim respect, ona. Na Jisas yet, em i bihainim olgeta lo bilong God gut tru. Em bihainim namba 4 lo bilong God tru. Na em i save onaim God Papa bilong em. Em i save onaim God Papa gut tru. Na Jisas em i save onarim mama bilong em Maria gut tru. Na dispela pasin Jisas i mekim, em i olsem pasin bilong yumi yet long bihainim. Yumi save tok Jisas yet em i rot, i tru em i rot long bihainim. Na em i soim dispela pasin long yumi, em i respektim gut mama bilong em, Maria. Olsem, yumi tu i mas mekim wankain pasin, yumi mas respektim Santu Maria gut tru. Sapos yu ritim buk bilong Revelation, em Jon aposel i raitim, Katolik man Jon aposel i bin raitim. Em i tok long chapter 12, long wanpela meri, em i karim pikinini, ol i kisim em i go long heven long sia king. Dispela pikinini, Baibel i tok long em, em Jisas, Lord bilong yumi. Na meri em i karim Jisas, em Santu Maria, mama bilong em. Na Jon i lukim dispela meri, em i lukim Maria, na i tok, em i wanpela meri i pasim san olsem klos, na putim mun aninit long lek bilong em. Na ol i wokim hat bilong kwin long 12pela sta na putim long het bilong em. No gat wanpela manmeri bilong graun inap long putim san olsem klos, pasim san olsem klos. No gat wanpela man o meri bilong dispela graun inap long putim mun aninit long lek bilong em. No gat wanpela man o meri bilong dispela graun inap long wokim hat bilong kwin long 12pela sta. Santu Maria wanpela em inap. Em inap long mekim olsem, olsem Santu Jon i tok long buk bilong Revelation. Santu Maria em i meri narakain olgeta. Em i fulap long grasia. Em i imakulata, i no gat liklik sin i stap long em. Meri i save bihainim tok bilong God olgeta taim, tok yesa long tok bilong God. Meri bilong bel isi, meri bilong harim tok bilong God na bihainim olgeta taim. Olsem God i apim nem bilong Santu Maria moa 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 yet, na God i laik bai yumi tu i mekim wankain pasin, bai yumi tu givim bikpela rispek long Santu Maria, bai yumi onarim em, bai yumi wok long apim nem bilong em. Yu save, sampela manmeri save tok, "O, yu apim nem bilong Santu Maria planti tumas, nogut, nogut God i harim dispela na em i bel nogut, o bel hevi, o em i kros, o em i jeles." Ol i gat wari olsem. Tasol nogat tru, nogat tru. Dispela kain wari i no wari tru, em wari nating. Moa mipela i apim nem bilong Santu Maria, moa nem bilong God i go antap. God i amamas moa, moa, moa yet. Olsem mi gat liklik stori, liklik stori em bai kliaim dispela tok bilong mi. Sapos wanpela man i wokim naispela haus tru, naispela haus tru tru, moa yet, na em i sindaun klostu. Na sapos arapela man i kam na i no save husat i wokim dispela haus, i no save long papa, em i lukim haus tasol, na em i apim nem bilong dispela haus moa moa yet. Na papa i wokim dispela naispela haus i sindaun klostu, na i harim man i apim nem bilong haus bilong em moa moa yet. Ating bai papa i jeles o kros o belhat? Nogat tru. Man i apim nem bilong haus, dispela haus em yet i wokim. Na papa i harim dispela, bel bilong em amamas. Em yet i kisim biknem. Nem bilong em i go antap. Olsem wankain. Dispela Santu Maria i naispela meri tru, em God yet i wokim. Naispela meri tru. Sampela manmeri i tok olsem, long Baibel, long Matyu chapter 13, verse 55 i go inap long 56, em i tok long ol brata susa bilong Jisas. Olsem Baibel i tok long Jems na Josep na Judas na Saimon na ol susa tu i stap. Ol i tok, "Lukim, Baibel i tok long brata susa bilong Jisas. Em olsem, Maria i mas karim arapela pikinini tu. I no karim Jisas tasol, em mas karim arapela pikinini tu." Na sampela i tok, "Yes, o Maria i karim sevenpela pikinini." Tasol ol i save olsem wanem? Lukim, long Baibel, long Matyu chapter 2, verse 1, em i tok klia olsem, Maria i karim Jisas long Betlehem. Tok karim i stap, Maria i karim Jisas. Tasol nogat wanpela hap long Baibel em i tok Maria i karim arapela pikinini. Nogat wanpela ves long Baibel i tok olsem. Taim Baibel i tok long brata susa bilong Jisas, em olsem kastom bilong yupela tu i wankain, em olsem Matyu i tok long ol kasin, kasin brata, kasin susa bilong Jisas, em ol wan lain tasol. Sapos Maria i karim arapela pikinini, em bai isi tru long painim dispela tok karim arapela pikinini i stap long Baibel, tasol nogat tru, nogat tok olsem, nogat tru. Na samting moa, yupela i save, mipela Katolik, mipela lain tru bilong Jisas, sios tru Jisas i wokim, memba bilong sios tru Jisas i wokim. Mipela bihainim Baibel na tradisen bilong ol aposel. Olsem, dispela tradisen em i tok ol tumbuna i kisim i kam, tumbuna bilong yumi Katolik. Na ol i tok, mipela stap bipo long taim Maria i stap laip, taim Jisas i stap, Josep i stap, na mipela lukim pinis long ai bilong mipela. Santu Maria i karim wanpela tasol, em i karim Jisas tasol. Ol arapela, em ol wanlain tasol bilong Jisas, ol kasin brata, kasin susa. Olsem, dispela strongpela tok bilong tradisen i stap insait long sios, manmeri i lukim pinis, na i tok Maria i karim Jisas wanpela tasol. Olsem, husat manmeri i laik daunim nem bilong Maria, em pasin nogut, em pasin i no stret. Ol i mas lusim dispela pasin olgeta. Olsem mi tok bipo, God i apim nem bilong Santu Maria gut tru, em i belgut long Santu Maria. Olsem, Kristen tru, ol i mas mekim wankain pasin, ol i mas apim nem bilong Maria, ol i mas onarim em, respektim em, long wanem, em mama bilong God, na em i mama bilong yumi tu. Taim Jisas i dai long diwai kros, em i hangamap long diwai kros, klostu long diwai kros, Santu Jon i stap, Jon Aposel, na Santu Maria, mama bilong Jisas. Na Jisas i tanim na i tokim Jon olsem, Jon, na em i makim Santu Maria na i tok, "Jon, em i mama bilong yu." Na Baibel i tok, Jon i kisim Maria i go long haus bilong em, na lukautim em gut tru. Olsem, dispela pasin i olsem samting yumi yet, o yumi olgeta manmeri mas mekim, olsem Jon i bin mekim. Mipela mas kisim Maria long laip bilong mipela na lukautim em. Long wanem, long dispela tok Jisas i mekim long diwai kros, "Jon, em i mama bilong yu," em mekim Santu Maria i kamap mama bilong yumi olgeta wan wan. Santu Maria i mas i stap long laip bilong mipela. Em bikpela laik bilong Jisas, laik bilong God. Na i tru, taim Jisas i pinisim wok bilong em, wok Ridima, na em i go bek long heven, ol aposel na ol namba wan lain Kristen, ol Katolik manmeri, em ol namba wan lain Kristen, ol i wetim Holi Spirit i kam na strongim church. Santu Maria i stap namel long ol. Santu Maria i bung wantaim ol aposel, na ol i wetim Holi Spirit i kam. Em wok bilong Santu Maria, God i laik bai Santu Maria i stap olgeta taim wantaim church bilong em. Olsem yumi Katolik i mekim olsem. Mi save respektim Santu Maria, larim Santu Maria, o askim Santu Maria long stap wantaim yumi. Na tru, Santu Maria i stap wantaim yumi. Na sampela toktok moa yet em tok long rosari, korona. Sampela manmeri tok olsem, dispela beten yupela mekim, beten korona, i stap long Baibel we? Wanem hap bilong Baibel i tok long beten korona? Yu save, pastaim yumi mas save olsem, God i no tok bihainim Baibel wanpela tasol em inap, nogat. God i tok long bihainim tok bilong God. I stap long Baibel, i stap long tradisen. Na olgeta gutpela pasin mipela i save mekim, em kam long Holi Spirit, kam long God. Em i helpim mipela long mekim olsem. Na taim mipela beten korona, mipela i bihainim tok bilong Baibel yet. Mipela beten Ave Maria, yu fulap long grasia, em dispela beten God yet i mekim, em tok bilong God, ensel Gabriel i kisim i kam long Santu Maria. Ensel Gabriel i kisim dispela naispela tok na autim long Santu Maria, em i soim rot long olgeta manmeri, ol tu i mas mekim olsem. Ol tu i mas apim nem bilong Santu Maria. Olsem, mipela i save mekim olsem. Mipela i save beten Ave Maria, yu fulap long grasia, Lord i stap long yu. Na dispela arapela hap bilong beten, em kam long taim Elisabet i lukim Santu Maria i kam klostu, na em i tok, "I gat blesing, i winim blesing bilong olgeta arapela meri." Em God Holi Spirit i tok long maus bilong Elisabet. Mipela i mekim wankain pasin. God i laik bai mipela mekim wankain pasin, i mekim wankain tok. Na beten Papa bilong mipela, em Yesus yet i skulim yumi long beten olsem. Na tok long ona long Papa, na long Pikinini, na long Holi Spirit, i stap long Baibel? Yes, i stap. Baibel i tok long God Triwan i stap. Na mipela mas apim nem bilong God Triwan, adorim God Triwan, na mipela mekim olsem. Na lukim, korona i stap long Baibel. Mipela bihainim tok bilong Baibel, Baibel stret, na beten korona. Na samting moa, dispela beten Ave Maria, em i save helpim gut tru ol manmeri. Tasol dispela beten Ave Maria, em i olsem toktok Satan